Main. Ajak tolong main. Yo, yo, yo. Dukun, dukun. Sendor. Temen di baterai ini. Bungkusan. Ini saya dengan kedudukan ini. Mantul. Bos gua ni, Pak. Jah rugi so, nak kite simpan tu. Tah pian orang apa? Ini sangat dekat di sekolah ini. Orang jalan, nanti berat, nanti berat, Bro. Bukan gitu jalan. Ini grup perhatian deh. Dongong, iya. Itu sebagai siapa? Aku ingat, aku lupa, Bo. Ingat, aku lupa. Macet, Bo. Boh, mini misa mata nore hanam le. Jangan nang kuzi, boh, ya. Wan. Wan. Kalah pakai ini, Pak, nanti kita simpan ya. Kalah pakai nanti kita simpan. Ini jontor, ini. Iya. Sana tinggal saya cek, boh. Cek dah ini ya, boh, ya. Krek kena kurang, ya, kena. Ngupit mo, Pak. Ngupit mo. Nung gra e. Porano, Pak. Ini PSV ya nih, Pak. Nipa, suyanipa.